Büünkü günnär Çeşmäküü istoriya dolay muzeyindä bulunêr 2,5 bindän zeedä eksponat. Taa zeedä onnarı getirerlär yaşamak erin insannarı, haberledi muzeyin başı Natalya Mutav. 2025-ci yılda en çok kilim verdi bizä Jekova Akseniya. Edi tanä kilim verdi bizä. Sade kilim diil, kilim, koraf arası, türlü pala verdi. Hem dä bizim üüredici, yaşlı üüredici Kösä Evgeniya Mihaylovna bizä verdi kayınnasından, kaynatasından kalma sandık, kilim, peşkir, pek çok işlär verdi. Bir yılın süresindä muzeyä tanışmaa deyni bizim dedelerimizin eski tertiplerinnän gelerlär 1,5 bindän 2000-ä kadar Çeşmäküü yaşayannarı orta hem büük yaşlarda, nışannadı muzeyin başı Natalya Mutav. Büük yaşta insannar gelerlär, evlerindä kalmamışsa bu işlär, gelerlär görmää, bakmaa, ya da bizim muzeyä verdiyselär sandıını, kilimini, gelerlär, görerlär. Onnar evdä sıkılınca da çıkêrlar biraz gezmää, gelerlär, bakêrlar, oturêrlar, eni ne var sorêrlar. Muzeyin baş davası sayılêr korumaa Çeşmäküü istoriyanın resimini alezdän. Korumaa istoriyayı, çizgiledi Çeşmäküü istoriya dolay muzeyin başı Natalya Mutav. Biz çalışêrız küüyümüzün istoriyamızı toplamaa, korumaa, uşaklara deyni annatmaa. Hem dä annatmaa kolay dildä, ani annasınnar, onnar da annatsınnar kendi uşaklarına. Genç olannar, biraz zor onnarlan çalışmaa. Ama sadecä gösterincä bu düzen ya da bu kilim, onnar hiç annamêêrlar, meraklanmêêrlar. Ama onun istoriyasını annadınca, bu kilim nedän yapmışlar, angı iptän, o ipi nasıl yapmışlar, ya da bu düzeni kim yapmış, nasıl yapmış, ne zaman, ne kadar kullanmışlar, istoriyasını annadınca, ondan sora meraklanêrlar. Çeşmäküü istoriya dolay muzeyi kuruldu şkolanın muzeyindän, angısı çalıştı 1988-ci yıla kadar orta okulda. Muzeyin kurucusu sayılêr Derkaç Vasiliy Alekseeviç. Ofiţial muzey açıldı 1999-cu yılın mayın 5-indä, açan eksponatları geçirdilär erli kultura evinä. Polina Barbova, Vyaçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.